Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja cómbar, aijja 16 tarík Julai 2025, cómbare 11ta 50 or mazé añárar C bollokor, C2 bollokor uggúa fanír tánki sún gasún báñgiyóre ekkán gór nosto ói giyói. Te manúic dun nele félai faijjí, onora soó na, faní fúñguri forer. Burá, burá, burá asé né ki bola? Burá asé, sára goli zana, burá goli zana, baad diyo. Goli zana, bedi nele félai, e goli zana, na goli. E burá bas, aijja burá. Dóla di golo na, dóla, dóla, dóla. Háre golo na. E, fanír tánki go, fanír tánki go, bajon gór soó ya. C1W, C2 bollokor fanír tánki ya. Báñgiyóre gór nosto ói giyói. Fáli keén keén goríba? Ibá háli Bangladecór bela manúic morot. Accá, na, ibá keén keén goré ede? Aré, ibá tomaca goittó aiyé de. Bandi rakíba na? Bandi mani. Ibá gór gór félai diyó, bafu. Gór bafu. Piça keén diba? Piça mani di de, de, ekkán di de. Thík asé de. Bondú diba. Ini bara hoiba, dahaiba. Bondú, bondú diba. Ei bondú diba, ta. Endi ka din ne. Ki hore? Há? Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Salam sejahtera. Zítara náki Kurbangor bái, aññí Kurbangorot, Kurbangorot Allah, Allah, toh gorib gonda ókkol olla. Te gorib gonda ókkol olla, te añára te ki saá goríbo, gorib gonda ókkol olla saá goríbo. Uggúa guruttu 3 mon gusto óibo, 2 mon gorib gonda ókkol olla saá goríbo. Kiyólla hoilé